Oh, imut. Kan dapat bulu mata. Anu, ombak naik kan. Ngeleq, Bu, bereng nanti. Meno peperan lain no? Lalu be merariq tu buka limbuk terus. Kepong ni nah. Woyon. Sapuan, sapuan. Aku juga ya. Nun bae maruna ondel-ondel, Run. Aku jadi kira ngelila di maq maruna ondel-ondel. Anu lah, butang sapu am tu. Kosmos pinaan. Putra, Putra, kosmos, minta maaf. Mana nih, ya? Penasar, ngempang. Eh, non datang ke Bayano, me. Takut sama aku, ih, waduh, waduh. Ni kena ke Majapar ni. Saya tidak pernah meminta untuk memberikan. Kebutuhan seketika. Kamu kak. Coba satu. Kalau mau toan ya. Jokowi. Maksud kenu ndeq kuah suruh Bapak Hanapi taq aku ngenu. Aku pilih. Aku dia no laguq, aku si melaku. Kena, kena lah dia. Ya Allah deh. Baru lagu ini nani. Masih enggaq nimbal konsesi, nggak ada ini. Boteno ya? Masih ni dah. Ada-ada hari ibu. Ada juga aja ibu ngantuk. Iya dong, enak. Woi. Woi. Iya, biar nonton no. Woi. Mana? Kambing. Kambing. Buat apa? Kamu tak kambing ya. Apa aja? Di sini bukan. Bau, biskuit ya lagu. Standar lah. Mele itu, itu lagu birang beaq, birang beaq, birang beaq. Standar ada yang bisa tempau. Eh, ini sapu ya. Ndeq ada maraq joget sama. Mana? Mana? Apa dari kita anak Jamir? Saya tidak boleh. Gara-gara no, gara-gara. Ni live ke ni? Guys, anak kuasi. Apa dulu lah, serah. Ini tambah. Jadi pengantin no. Eh, rohayang taq baik pada suruh no. Selamat tidur, aduh. Iya, solah. Eh, karena anu jari pengantin. Karena anu jari, laleq bodo, ah. Terolek. Lalu anu dulu no, foto apa ni? Spring bed. Spring bed. Spring bed. Iya, jadi nggak baik. Iya, iya. Spring bed. Raya, nanti komen ya, komen. Apa? Kayak kamu ya dia. Lidah aku si mendoa. Bapak masalah lah, lu kedere angkan yang kerja biling kulit ini. Bukan congo pemesaq bibian. Masuk di daun gua. Lalu aku belah besok jangan. Jangan dah. Ndeq lu nimbaq. Dari tukang pria, pria. Pendaq apa? Tedem. Ya tedem no, saya telang penengah. Rintis. Titik batu mata. Boros ke lasah no jok tuli anu. Sebenarnya buat ne mili madi, mbak, mbak, tendo. Anu, lelas to satu bulan udah tendo. Mantan Iwan. Dia. Ayo, dia milih madi. Telepon kan, ngangkat le mantu berdua. Wah jam pas datang keras. Mesaq temen lah si ngulu bembeq itu. Telepon, pas dia lagi ke bebek, telepon. Wo, kembeq enggak? Dengan kandang mabuk ini nih. Ngebundin ke waq clown. Borong maq teloq empaq anu. Masih sadar. Wih, lemaq aru teka 24 ini nih, lo penjelakan. Oh, iya, dengan Wo, lemaq aru teka 24 deh. Oh, pembe tebe itu sing do. Kan gawe lemaq aru. Iya, selalu nangis baru no. Sadar. Jatuh nabi menek nih. Cewek bener-bener taek. Nangis. Parah ne. Apa ni anu, malam no. Ini jangan dia pendino. Cek telu no. Ini kelar masalah. Kemarin nih kelar tuh. Kemarin. Ya sadar, yang berapa lo empat aja nih kelar. Sekali kepak, bisa langsung palang. Kan dia, ayo, Pak, nih. Langsung gerak. Biru udah nyelaka, Pendi. Nyerahkeun bedanya. Dia pun ngasih-ngasih kan. Biru mah Pendi yang nyelongkor. Depan. Berarti bisa saya no jauq. Aku mabuk. Sandal simpenan HP. Bang, Indonesia lemas, Bang. Sandal simpenan. Mah, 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 mah. Wah, no, udah pengen. Sana kebing lagi, ne, ne, ne. Karena mau tembak, mau ditumpah doang dia. Wah, ini keluar bahan dan tanah tebing no. Aduh. Asik. Langsung hidup, sedangkan dia menong enem, no. Kan, kan, senyum mantap, atur, tuh. Ini, ini. Iya, wati ya. Ah, ini jadi nyawa, no, tuak. Kita bisa hidup tanpa tuak. Saya enam, 2 jam, Maq, banget. Iya, wan tumpah doang. Buat saya terus, no.